Voar, meu parceiro, deixa eu voar. Agora me enterra na orelha. Meu nome é Pedro Vinícius, trazendo um conteúdo aqui do canal. Só desse lado, pra falar, rapaziada. Hoje não vai dar tempo de editar, mas só bora. É, vou continuar. Assim. Nos íbamos a Sunnyside, donde habría muchos niños que querrían jugar con nosotros. Él se iba a la universidad con Andy. Él estaba en su cuarto y nosotros estábamos en el garaje. Cuando Woody se dio cuenta del error que había cometido. Vai ficar travando, cara, mas só bora. Piensa, Woody, piensa. Debo salir de la habitación para encontrar a mis amigos. La madre de Andy está ahí fuera. Si enciende la televisión, tendrá que abrir la puerta. Vai pra lá, vai. Vai pra mãe, vai. Venha pra cá. Achei. Aqui, aqui mesmo. Acho de comida nutricionista. Nutricionista é o pessoal que cuida da alimentação. Eu não pague mais Chega, vamos passar. Chega. Não sei finalizar. Olha aqui, ó. Vou pôr aqui. Vou. Deixa eu ver. Vou pôr aqui, ó. Vamos embora. Esse tipo de comida faz melhor. Décadas, com certeza. Vamos pra parte 2, valeu. Vamos pra parte 2, valeu, fui.